Selamu aleykum. Şima se kenî? Şima baş î? Ez şima rê yew estanik vana, estanikana weş a. Estanik yew dewa Zazayan ez vana. Bi ziwano şîrîn, bi ziwano weş, bi ziwano esîlî rê ez vana. Ay helqo ke Anadolu de, Mezopotamya de verê hamo, ma tira van yerleşik halk. Ez ziwanê jîn rê vana. Înşallah şima ku tira fehm bikî, şima ku zaf baş bî. Vanî zemanê verê de wêra a dew de yew gede beno û ma û pî jê şonî rehmet, gede yêtîm maneno. Gede yêtîm maneno, ey xwu rî tebera gêreno, berya arê keno, vama arê keno, her şan xwu rî ano, weno, çi qismetê jê bi weno, cîranî danî bide, çî dano, aywa pîl beno. Feqet gede roj bi roj pîl beno, za efendî û pîlanî pîl û şinikanî şinik û qîmet dano her kesî. Ey her ki şêro xişn beno, her ki şêro xişn beno, dewicî artık qala jê kenî. Ana wa efendî û bê ma, bê pî, yêtîm we bi, ana yo însano baş o. Ey şono xwu rê rojê gêreno, yew istor perseno, yew istora rind zî veyneno û istor gêno, weye keno, istor xişn bena, aya istorey şono seyd keno. Istorey şono seyd keno, ey zaf yew seydo meşhur tira vecêno. Ê ver de şêri, pilingi, xezal, çi ver de pero nêxelisno. Pa anano kişeno gêno ano. Ey şo zeman bê zeman rojê yabana ra kono, hewni veyneno, hewni yew keynek veyneno. Ey keynek zaf rind a, zerra jê dekona keynek, keynek ra vano ti kure da, vano ez Daxistan da, namê mi zî Bilbil a û ez wêre da. O yo keynek soz danî yewna, eno xwu aqilêno eger yabana hewn do. Vano heyran, vano eno çi bi, çi nêbi, bermeno, eno pol ewnêno, keynek çina, ay pol ewnêno, keynek çina, vano wellahî, vano eno hewn bi. Yeno keye roj bi roj dişmîş beno, roj bi roj dişmîş beno. Ey enî dewicî vanê heyra, vanî ti roj bi roj dişmîş benî, ti helênî, vano. Eno sebî û to qeytana bî, pehlîwanî ti, ti mêrdimo rind î, ti qeyana nêweş bî, ti no zî nişî borî? Vano hêç. Ey ay ay ra vano, ay ay ra vano, ay ay ra vano, veng şon tam ma vajî, yew mêrdim emrê jê newa yew dewa dew du şon ê ra vanî, vanî bew ti pîlê dew î, vano ay mêrdim veyşanê ver mireno, nêweş o, vano yew îlac, yew doktor yew çî de heberetê hekîma. Ey eno de hey mêrdima erşawin, vano şîrî veyndê wa hele bêro. Şonî veyndanî yenî, eno van dato to qey veyndan dato? Ey wato şona huzurê datoy, şon destê jê miçî keno, ver di vindeno û tam qarşûyê jê de saygî dano bide, vano vaj dato to semê çî veynda mi daw. Vano lacêm ti roj bi roj helênî, ti qedênî, ti non nêwenî, çîk tena benî. Vano dato, vano ez, vano e, vano ez rakewta, mi hewn de yew keynek dî. Namê ja Bilbil bî û vano va ez Daxistan da, vano ez warişta ke ez hewn da. Vano ay zimana ez aşiqê ja ya û vano ez nêzana kure, vano ez roj roj helêna, vano ez non ez kewta. Vano bew lacêm, vano hewn guro veng o, vano bino tu yo hewn dîyo, vano guro veng o, vano fek ay gure vera, vano nonê xo bor, xo bewnî, vano bew dewa ma de pirê keynekî ti kam de wazenî, datê to şî to rê biwazo. Van dato nê, a keynek nêb ez nêgêna, ez nêzana kam de pol da, mi bizana ez ka xo rê ay pol şêra. Ey pîlê dew çarneno nişo bide eno yeno ke rojê dişmîş beno, du rojê dişmîş beno, vano ez istora xo nişena şona. Wenişeno istora xo û vera xo dano, vano ola ez ko şêra, ez nêzana kam de kinar şona. Ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra şono. Ez ok ma vaj ep yo hefte şono hewnin yo qela vernîya jê da. Vano ez şêra na qela belkî te aw ya qultê no yew bido mi ez bora. Ey şon dormarê qela gêreno, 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 neqeb tede çin. Dano piro şimşêrî rê berê ja dera keno, şono zere ke yew dew hêrs bî dêw. Va ha hay, va ti çi benî, ti amey daw berê mi ro, ti mi rehetsiz kenî, ti hamey zere, heros ki to parçe parçe nêke. O yo dêw wa perenî yewna, dêw tewşeno, fîneno erd, şimşêrî milê dêw ser nano, dêw vana bo mi ra bo, vana mi mekişi. Vana ti mi bikişî çî dekon to dest? Ney. Vano fek mi ra verad, vano ez to rî ko rojê lazim ba. Ti mi rî lazim bena? E. Bow sêr ez kena, heme çî mi ra yeno, ez ko to rî lazim ba. Neyse fek ja ra veradon de vano vaj ti senî wa mi rî lazim bena? Dêw vana ti vaj ti çi wazenî, ondan tira pey. Vano ez zerra mi kewte yew keynek. Vano namê ja Bilbil a, welatê ja zî vano Daxistan o. O vano ez roj roj helênenişna. Vano bo lacê mi. Vano vera rojawan ki şo, vano ez nêzana. Feqet vano wexto ti dekewtî teng, ez ko to rê yew çî berşawa. Ez zana, sêr kena zana. Soz soz e. Eno wenîşeno, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno. Yeno, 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 ma vacî yeno yew welat. Yeno yew welat, dî ki ma vanî sîndor, yeno xete, dî ki di hebî siwarî wêre ra vêrtî û veynda jî danî, vanî hele bê ewta. Eno şono vano xeyr o, vano ti Remezan î, namê lacek zî Remezan o. Vano şima çi zanî ez Remezan a? Vano ma zanî. La xeyr o, vano bo qralê ma vano ki Remezan yeno ewta, zerra keyna mi kewta jê, keyna mi hewn di dîyo. A roj û eno roj û keyna mi ne çî wena, enî sîndoranê ma bigêrî. Gerek enî rojan di û oncan di biasno. Madem ki keyna mi hewn di ey veynena, miheqeq o zî hewn di keyna mi veyneno. Vano bigî berê. Vano wila ma to tewiştî, ma to benî. Ey xwu dima fînenî, enî şonî, enî rayî ra dişmîş benî, vanî heyra ma enî gênî benî, keyna qral rê zewcêno, beno sermîyanê ma, altûnî ê dest benî, xiznê ê dest benî, ma kuşî de enî ver destê xwu akî. Vano ma sekî, vano eka ma şî were, ma ko rakû, ma rakot, ma wî çîyanê serî ser. Şonî rakonî, vanî ma eyro betley. Ma ewta rakû, ena gola aw ver, wa ustora ma çî bidedî wa borî, ustorê aw borî, ma ko nimaj wardî gilana şêrî. Ana wa û ana wa. Vanî yalaniz ma rakû zî, ma yew mêrdim newbet gênî, ma ay bînê rakonî. Yalniz van ti, Remezan, ti raku, ti misafirê ma yî. Ez û embazê xwu ma newbet gênî. Ey Remezan çî dano ustora xwu, ustora xwu aw dano û wira di rakeno, enî şew wardenî qala xwu yew kenî, yew darû gênî, vanî ma fînî çimanê jê wa kor bo. Gênî, ay darû gênî, şew fînenî Remezan, Remezan çimê jê kor benî. Bareno, mi bareno, enî wardenî, niha kenî. Enî wardenî, istora jî gênî, cilanê jî gênî, eqîbê jî zî tayê altûnî estî û gênî yala. Ey eno ana şono, ana şono, ana şono, destanê xwu çarneno, çî tira naso, şono yew dar ver, paşta xwu dano dar û vindeno. Paşta xwu dano dar vindeno, dî ki yew veng hame, yew teşqele virazîya, va hame zûr û zûra, heşan sankî vergan bî, erd leqa û tiro şono war. Hezewk de ku yew qenal man, qenala şono dekono manê yew tere. Şono manê tere, çî tira nason, destê xwu çarneno, çarneno, ezo dano piro, ezo ki yew ber wira. Dano bero, dano bero, dî ki pey di yew veng ke, va ha hay, va ti kam benî, va ez dêw a, ez remaya hameya binê erdan de şima dest nêxelisêna. Va hero to vindi ke seka to. Dêw ber akena yena bide, eno vano heyra vano, willa vano. Ez kor a, çî mi ra naseno. Vano ez nêzana, vano ez xwu rê ameya ewtay ser. Vano tayîn derdê xwu derî, vano ez enî şinê mi keynek veyna. Vano di hebî siwariyan ez tewişta, îlac vist û darû vist çimanê mi. Çimê mi wurdî kor bî û vano ez gêra, ez ewta ro hameya war û vano nêzana berê to ver, vano mi nêzana. Ay siwarî e. Vano bo ay wî siwarî, vano dişminê mi zî, dişminê to yî zî he. Yalaniz van madem ki dişminê to yî, ti în dima şonî, van ez yew darû dan to, wa çimê to weş bî. Feqet ti în resay, to în kiştî se, van her yewan di heb şimşîran zî mi zî vera piro. Tamam vano. Ey gêna ay darû fînena çimanê jê, vana ewta ro derg. Kura di van şî teber zî çimanê xwu rind bişû, aw kura esta wa ti şênê. Eno yeno teber çimanê xwu şuweno, ox çimê jê pank bî. Ey ustora jê hema wira, ustora jê nêberda. Ustora xwu wenîşeno, în dima kono. Ustora jê nesla vayê xerbî ra, hawta, hawêra vecêno teber, senîk vecêno teber, hema nêvecêno teber, ey niha sêr keno. Dêw sêr kena. Bil, yew teyr erşawena, vana şo tira vaj kî, vaj bo mi ra bo ti wêre ra vecên teber. Vernîya to de yew ustor yena to, bistor hîrê hebî nigê jayî. Sero tanzî esta, cil zî sero çin o. Vaj bismîllahî, xwu fîna ustor ser, o în dima ku. Vano dêwî mi ra ana va. Ana va ya. Eno vecîno teber ke ustoranîka wêra hazir a. Xwu fîneno ustor ser, o în dima kono. Hawta, hawêra, hawta, hawêra. Ey ostor heway qertelî şona. Andik lez şona, ey vay. Yeno pey ra ay wirdî mêrdiman reseno, vano he hey herênê, vano la nara. Vano şima ez çimê mi kor ke, enî vanî heyra ma eno kor ke eno kure ra veca. Ay polê jîn şon dano piro, eno pol dano piro, wirdîna pe kişeno, vano wila, vano dêwî mi ra va kî, ti gere mi vera ez di hebî şimşêran piro dî. Di hebî şimşêran dano ay ro, di hebî şimşêran dano ay ro kişeno û dewam keno. Ostora xwu na verên zî tira gêno, altûnanê xwu zî gêno, heme çî xwu gêno û ostora xwu nişeno, gîna ostora hîrênik vera dano û o dewam keno. Yeno, ma vaj yewna aşmigan yeno, yeno şono cigêreno, hewnêno, ma vo eger yew qela hanîka wêra da, eger ena qela pêro dormarê ja serê însanana viraşto. Serê însanana viraşte heway kerran. Eger serê ja zî katê însanana serê ja heway top kerdo. Eno vano heyra vano, eno çi yo? Şono dormara gêreno, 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 dano bero, berî şikneno şono zere. Berî şikneno şono zere, dî ke nihay vecîyay, dêwî vecîyay, yew dêw, o yo dêw dano pêro, danî pêro, danî pêro û a dêw kişeno. Şono bero bînî, enî dano piro, yewna dêw wazeno, vano hero, vano ti kam î, çi kes î, vano ti ko mi rî vendî. Ey vano ez dêw sêr keno, çik eskerêk a qela estî yenî bide, o yo eskeran danî yewnano, danî yewnano, yew hefte belkî danî yewnano, hemîna kişeno. Hemîna kişeno û yeno, yeno, dano dêwî zî kişeno. Dêwî zî kişeno, tikîna şono, enî bero bînî akeno, yewna dêw wardeno pay qama jê 1 metre ya, ferqê belkî 10 qamî zî hera wo. 10 qamî zî hera wo. O vano hahay, vano ti çi bî ti amey ewta, eno vano hahay, vano ez nêza kam a, pere nêwna, pere nêwna, eno vano di hebî her eyra, vano di hebî siwarî mi bî, vano ez veynda wa în bêrî. Ay siwarî kî kiştî, demek ki o hala jî esta. Eno veyndano siwarî nînî, vano mi siwarî kiştî, kiştî. Ma ay wirdî siwarî ki ewta gêrayî, mi wirdî pîya zî kiştî. Ey o yo dêw danî yewnan, ey vano wila siwarî kişey, esker kişey, artık pêrodayîş kewt mi. Ez gerek to rê pêroda. În danî yewnano, danî yewnano, yew roj yewnan çarnenî, dano piro ay dêwî zî kişeno. Ey ay dêwî zî kişeno, hewnêno ku wêra anahtar kilîtî leqnayê, kilîtî. Ay kilîtan gêno, dano bero akeno, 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 şono des hey bera akeno. Şono pey jî ek yew veng yeno, eger di hebî keynekî wêrayî, eger zincîlkerdî, eger nigê jîn bestî û bermenî. Eno şono în akeno, în vera dano, vano şima çî, çi kesî, vano wila ma hal hewal. Keynê filan qiralî, eno dêwok berê ma ver to kişto ya, ay hame kê ma, kê ma yew rayirî ver de bi, ma manê bexçî de kay kerdî, eno hame ma girotî erdî. Andik û and aşma ewtay. Ana wa û e. Eyla van mi kiştî. Van to kiştî. To ma ra pan ke. Ey von ti vanî se? Bo keynekî vanî, vanî to ma xelisnay. Wazena ma cenî têrê ber, wazena ma kole têrî ber, wazena ma xizmetçîrî ber. Ti vanî se wa heway to bo. Eno vano heyra vano. Vano şima wirdî way mi. Vano zerra mi yew keynek esta. Daxistan da, namê ja Bilbil a. Vano ez semedê ja şona. De şima ewta vindênî. Ez şona, wextok mi ya erd, ez ko şima ez bigeşê de ewta manê ena qelay de heme çî esto, borê aw esta, no esto, borê ez heta yena. Anawa û anawa e. Ey xatir jîna wazeno enî vecên teber, dî ke ay dêwê jê verênî gilan sêrî ke yew teyr hame va bo mi ra bo. Va enî wirdî keynekan tek tena ewta meverd, va dêwî sêr kerdo va meymûnî yenî. 50 heb meymûn yena, va amirê jîn zî yew aslan o, yew şêr o, va yenî ewta benî, va înenî keynekan paybê jîn verd, va şo, va heta yenî. Ey ra hewlîno dî ki wîzî wîza meymûnan bî, yew şêr zî reyd hame wêra, berî ver vindetî, va ağayım ti şonî hîdî şo, ma îna qayte kenî. Ey eno rayîrî ser nano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno, epey ca yeno. Epey ca yeno, hêdî keno bêro Daxistan, perseno hêdî bêro Daxistan, hewnêno ki yew suka, eger însan wêra o, eger însan yew teşqele esto, yew gure esto, vano eno çi yo? Ey şono niha. Perseno yew ciwan wêra vano, heyra vano, eno çi yo ewta de? Vano, wila heyra eno qiralê ma esto ewta, vano yew keyna jê esta, vano hewn dîyo, yew lajekî gêno, namê jê Remezan o. O vano, heyra gerek enî rojan de bamênê, o vano name, vano keynek, qiral vano heta o nêro en nêdana, o keynek girote erda ewta, keynek ra vano ti kar kes wa bêro keynek veyno, keynek kam qebul biko hîrê hebî şartê mi estî, kam bero ca ez dana keynek. Kure dî vano şono e. Şono selamu aleykum, aleykum selam. Vano qiralî ra, vano şima sekenî? Vano heyra, vano keyna mi esta, vano zerra jê kewta yew mêrdim, namê jê Remezan o. O vano gerek bamênê enî cayan, vano name, çikî vano keyna mi ê hewn de veynena. Vano miheqaq o zî, ê zî keyna mi hewn de veyneno. Vano semedê ay way, vano name, belkê vano hamew qeza gunaw, belkê merdo, belkê yewî kîşto, ya yew hewa bîyo. Vano semedê ay way, vano serrê keyna mi zî vêrenî, vano hîrê hebî vatişê mi estî, vano kam bero ca, vano ez keyna xwu dana jîn. Ti keyna xwu danî jîn he. Ey vano ez şêra beno, vano şo be, vano ti berya dana to. Vano vatişê to çi yo? Vano yew ustor manenî behrî de to dîya he. Ustora behrîya canaja kam bero. Vano ê dîna, vano eyne esto, vano wexto to vera jê dinya ke, binê jê da, vera jê da erdî, binê erdî çi esto aseno. Vano ê hîrina zî, vano manê enî behrê ma yew tîmsah esta. Çekî ma ra nêvero, kam de kono manê aw xişna weno, aya gere bikişo. Vano ez bera, tamam o? Vano tamam. Eno vano ez vaja Remezan, a keyneke na hetê mi, o zî dano mi. Ez ana nêvana, ez şona ey nêana ca. Ey ra şono, senî ki enî ê ra dûrî keno, dî ki dêwî gilan sêr ke, yew teyr eşawit, tira va ewta vind, ez şona cana behrî gêna ana. Ti şînîya ber e. Şonê manê behrî dîyo hewa, vano canî yena hetê jê, gêno hewsarê ja tewşeno, gêno beno, hon qiralî mi to rê ustor vano. Hon to rê vano ustora behrî. Wela vano ti yew erd. Vano ê dînay şono teyr gilana, şono artiq eyne kure el teyr zano. Şono a eyne zî gêno an dano bide, vano qiralê mi hon to rê dîna. Qiral a zî gêno. Ey vera xwu dano niha. Hêdî vera xwu Remezan dano manê behrî. Şono behr ke eger tîmsah guêra gêrena ne, çîyo çi bibo gêna wena. Eno şono hetê ja, enî tîmsah fînena bide, eno peran tîmsah, tîmsah nika jî dekena fekê xwu, eno he he he, vano willa êdî mi wena. Gêno şimşêr dekeno fekê ja, enî ya xwu nakeno ya, tîş keno mirena. Ya mirena, aw pêro gûnî bena sûr, eno yeno vano, qiralê mi ya zî kîşto, ya zî kîşt e. Vano ti Remezan nêbî? Vano ez a. Ey vano ti qey nêvanî? Veynda keyna xwu dano, vano keyna mi, vano ay mêrdimo ki to hewn de dîyo, vano hanîko hamew. Hamew baba e, şima zanî o yo e. Ey vano baba ez yena. Wexto ke o bû se, mêrdimo pehliwan vano mor çimê jê raştî ser o yo. Vano ez yena hewnêna o yo, ya senî ke hewnêna, vana o yo baba. Ey qiral gêno veynda dawul û zirna dano, veyvê jîn ronano, yew hefte dano veyver û veyvê jîn qedêno, vano Remezan, vano ha. Vano bavên bo ez qiral a. Ez zanî ke ewta. Vano ewta bi, ti zî hetê mi bi. Em ez şiya rehmet, vano ti go qiralê bikî. Vano semedê awê, vano meşo. Remezan vano esla şona, melmeketê mi zî esto, vana şona melmeketê xo. Mi bêrîya melmeketê xo kerda. Ey vano tamam lacê mi, tu şonî, ez siba to rê baran dekena, barê deva, ustora, altuna, bigî şirê, welatê şima feqîr o. Heta ke şima estî besê şima. Veynda keyna xwu dano û baranê altunan dekeno, vano ez tayê eskeran zî dana to zeftiya, û vano yew seresker zî dana to, vano heta şa melmeketê ma dî wa to rey bêrî, tira pey în ku biagirî ti ku şêrî. Ey vano tamam, wa ben. Vano wa nêrî filan, nê nê vano wa bêrî. Ey xwu ver şanenî şonî, ay seresker, ma tira vanî qubtan, sereskerê jê zî zara jê keynek de esta. Vano heyra, vano ez andik û an ser zara mene keynek esta. Vano yew nêdano mi. O vano eno gêno hanî ku girot û berdo. Ay embazanê xwu ra vano bonî mi ra bonî. Ma danî piro yê kişenî. Keynek ê min a, altun zî ê şima yê. Tamam, tamam, pêkîn, tamam. Ey enî rayirî ser nanî yenî ha ewta ha wira epey cad betlênî. Yenî yew cad roşenî yew pirdî ver. Eno seresker, Remezan vano, Remezan vana, vano to ena, eno koy veynena, vano e. Vano wêra yew qela esta. Vano yew dêw wêra, vano pî mi da, pî mi ro pî mi kîşt. O vano yew ostora pî mi bî, vano giro tiro got be wêra. Vano hema wêra, vano e. Ey vano hadê ez ti ma şêrî piro bikişî. Ey eno seresker vano ney, vano willa ez nîna. Ez newtana. Ey wexto ki ana vano ey Remezan, vano şima ewta vindê, ez şona. Ey wa în wira vindenî, Remezan şono. Remezan şono ha ewta, ha wira, ha ewta, ha wira. Şono qela vero gêreno, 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 ber padey. Dano bero yew nahê jê dara keno, kilîtê jê dara keno, şono der. Mand gêreno, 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 gêreno. Ewnêno dêwanî ku wêra. Dêw vano ti kure ra hamê ewta, ti çî çi kesî? Eno vano ez hame. Yew jê ra, yew dêw ra peren yewna, dan yewnano, dan yewnano, serê dêwî dara keno. Serê dêwî dara keno û Mand gêreno, hewnêno yew ca de, yew ca bermî yeno. Şono yew ca hezê dolav, hezê ayrî yew çî gêreno. Eger yew cenîya ana sîya tek, ek manda ana şona yena, şona yena. Nişna peya bûsî. Vano ti çiya çi kesa vindarnin, vano heyra willa hal hewal ana waya. Vano eno dêwo ki to kîşt esto ya, vano eno dêw di hebî keynê mi bî. Vano mi ra waşt, va di heb lajê mi estî, wi di keynanê xo bi mi. O vano mi keynê xo nêdayî bide. Vano ez erda wita dekerda hefs kî ez vaja e. Ey la vano mi kîşt, ey vano bo mi ra bo to kîşt. Bo vano aya istora kê erda. Yewna istor zî hanîka ver aya istora kê erda sipîya wêre ya. Ena istora bînê sîya ya. Bo hanîkî berî ver de vindetê. Vano lez ki şo istora sipî wenîşe, pora pey mewnî şo. Eka di hebî lacê jî estî, eger bêrî to parçe parçe kenî. Ti istor wenîşo, în senî ki bêrî istora xo wenîşenî to dima konî. Ti kura bî to resenî. Ana wa û ana wa. Eno hema vazeno şono istora sipî wenîşeno û yew behrê awk esto, awk vero xo veradano cêr. Enî yenî ki istor wêra çin a. Istor, istora sîyayî wenîşenî dima konî. Ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra. Ey Remezan hewnêno kî în ver de nêxelisneno. Istor dano awr. Istor dano awr, awr fîqana, eno ha bixeniqîyo, ha istor bixeniqîyo, ha awra, ha awra, vecîno teber. Vecîno teber. Ê ay nînê xo nêdanê awr. Ay şonî polê pirdî ra enî bêrî. Enî şonî pirdî ser ve, pirdê verênî nigê zî gewşek bî. Enî pirdî ser ra yenî, Remezan istora xo têdano niga pirdî. Senî qefrêna, în dekonî aw, ma xeniqênî. Manê aw di xeniqênî, ey yeno hetê eskeran, eskerî vanê hey wax hey, vanê willa istora pîmî ze, vano in mêrdim zaf o, hele vano ma sekî. Enî wêra betleyişê wêra vanê ma tikêkî îstirahet bikî, ma hewn bikî vindî, ey dî ki vanê ewta nêbeno. Ma sekî, vano ma şêwna pird ma ra vero, vano ma wêra di rakî. Beno. Ê eyn danî piro, şonî ay pirdî ser Remezan gênî û çadirana normal akenî û cênîya xo dekenî bin. Enî bînî zî tira dayîş de, în zî yew çadir akenî wêra rakenî. Ey dî ki verê qorsanî bî, gemîcî, qorsanê gemîcî bî. Eger manê aw di yenî ay zî, ay eskerî în sasneno, embazê eskeran î, în zî eskerî ay qiral î. Enî veyndê ay gemîcan de, hela bêrî ewtê vano, çî vano, hal hewal ana wo. Yew mêrdim amo, keyna qiralî gêno beno, vano bo binê çadir do, û şima qorsanî, heme sîlehê şima estî, şêrê ê bikişê, û altûnê jê wa şima rê bî, û keynek zî wa ma rê bo. Soz soz e. Enî hema hewn di, Remezan hewn di, şonî hewn di danî piro, ê tew di tewşenî û dest û niganê jê bestenî û keynek teslîmê ay komutanî kenî, ay sereskerî kenî, altûn û Remezanî bestenî dekenî gemî û şonî. Dekenî gemî şonî ha uta ha wêra, ha uta ha wêra, ê ay gemî di şonî yew ca di mesela verê tucaran, bêlî yew ca di tucarî kerdî. Benî kermerê xo ca çîmî gênî danî, benî wêra kermerê xo ra ronanî, tucar yenî altûnê ay çîyo ki Remezan ya girot û pêrina erînenî, în eqîbanê xo pirê altûnî kenî, ay û tucar vano eno çîyo ti şima no beste, vano willa eno zî yew kolê ma wo. Şima roşenê e? Vano çand pere? Vano ê zî gênî. Ê zî gênî xo ver şananî ha uta ha wêra, ey ne sîleha jî ya, ne istorê jî yo, ne çî jî yo. Benî ma vajî benî yewna suk, enî benî dîrek me şûn hetê qiralê xo, qiralê xo ra vanî, qiralê ma, willa vanî ma yew kole erd û layiqê to yo. Vano zaf rind o, vano egît û pehlîwan o. Eno tira ewnêno, qiral yeno, vano heyra vano, eno heway kolan nîyo, eno yew pehlîwan o. Ey de vano hetê to di bo. Ey vano hetê mi bo ez pey seka. Ya vano bike seyîsê istoran. Vano seyîsê istoran esto. Ya vano wa di hebî bi, qey pey se beno? Ey di hebî, di hebî. Vano tamam. Ey ay wêra seyîsê istoran keno, ay seyîsê istoranê bînî zî tira behcêno. Tira behcêno, keyna qiralê ê veynena haro yena şona ê rê qalî kena, şona ê rê qalî kena. Remezan derdê xo derî vano, vano ana wa bîyo mi, ana wa bîyo mi, ana wa bîyo mi. Ez şîya yew qesri ver, di hebî keynekî tede yî, mi keynekan persaya, va ez keyna filan qiralî ya, yew namê ja eno bîyo, an hemîne van. Ey keynek zî zana way ja yê. Rojo bînê gilan şona hetê jê, vana ez rind tira fam bika, ez hema pîyê xo ra vaja. Eya, wexto şona hetê jê, seyîs şono qirale vano qiralê mi, vano wila şerefê ma yê dest nêdano. Vano her ro keyna to şona hetê jê, vano eno şerefê ma rê beno ya. Veynda nayê dano, veynda keyna xo dano. Vano keyna mi ha, vano çî rê ti şona hetê jê? Vano bawo ez çî rê şona ti zanî ha. Vano eno kole nîyo. Eno pehlîwan o. Eno yesîr tewişto. Eno filan qela, filan qela qalî keno, vano di hebî keynekî wêra manê zincîlan bî, binê dêwan bî, mi da piro kişt û di hebî keynekî wêra. Vano wir keynî zî wa may. Ana wa we, la keynan bigî beyê. Veyndano şono. Vano bo mi ra bo, ez mêrdima erşawena. Eger zûrî bo, ma to kişenî ha. Vano tamam. Tamam. Ey niha veyndano, qral veynda dano, ma eyro vanî tîm, şeş hewt hebî cendirman gêno, yew ser esker zî teslîm keno, vano şêrî filan qela. Wêra keynî, wêra şêrî. Ey enî şonî, ey nihayê zî, Remezanî zî, bilbila vato ma rayîr ra hamey filan qela de di hebî keynekî wêra bî, mi girotî în zincîla dera kerdî, hanikî wêra di meymûn û yew şêr în qayte keno. Keyneka ez zana, keynek ay dekero aqilê xo. Ey wexto ku rayîr vano, rayîr de yenî ya vano hela mela şêra vên Remezan hamo wetî ay keyneka namo. Rayîr ra yenî keynek a qelay veynena, qomutane vana bo mi ra bon. Vana ma anî şonî de. Ena yew qela anî ke ewta, ma şêrî a qela zî veynî. O çî û çî nîyo, ma û gilan vejî bêrî. Enî senîk şonî qela, danî piro şonî qela, ey teyrê dêwî yeno aslan û meymunan ra vano kî, vano enî yenî îna bikişê. Ey enî senîk şonî zerre, ay meymunî eynan ra yenî pê în parçe parçe kenî. Karmiş keynek nêbenî. În parçe parçe kenî û keynek wêra di manena. Ey ara de saetê di saetê şono dî ki nayê hamey. Ay mêrdim û keynê jê zî wêra wirdî zincîl bî, Remezan în vera day, enî danî piro yenî. Yenî eger heqeta keynek hanî ke wêra. Gênî keyneke, keynek persena vana ano mêrdimo ke şima erşawit ewte wêra û vana hanî ku wêra. Vano mêrdê min o, vana ez yena. Ey în hemîna gênî yenî wêra de ay qila Remezanê ewnêno vano heyra vano. Vano to nayê keynanê mi xelisna. Vano ti çimanê mi serî. Vano ez to tîyo cenîya xo ewta, vano ez veyvê şima gilana rona, vano ney ma veyvê xo ronawo. Vano eger misadê to bibo, vano ma danî piro şonî welatê xo. Vano ti çi zî vanî, vano bo cenîya to zî ez ti vajî, hîrê hebî keynê min ê zî, yona zî dana to. Eno vano ney heyra. Keynê to zata enî wirdî verênî wayê mi bî, mi kerdî waya xo. Ena zî bena herinda waya mi, ez ki şima misade bidê ez şona. Ey gêno di hebî istoran zî dano bide û vano wenişê şêrî. Xatir jîna wazeno. Eno rayîrî ser ano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra. Yeno ay dêw û jêw ki verên derî havila jê derasaya teyr erşawitî. Şono îra zî xatir wazeno, vano xatir bê to, vano to mi rî ana ke, to mi rî ana ke, to yardimêya mi ke, to ana ke. Semedê enî hemîna weş bi, Allah to ra razî bo. Ey tira xatir wazeno, veraq dano dewa xo, yena xeber dekona dew, van Remezanî şi dastana, bilbil girot erd. Ey wêra danî dawil o, zirnar o, cinenî newera veyver ronanî non danî wenî û Remezan wêra bilbil reyde şa beno, hêdî emrê xo wêra di veradanî. Gelê Zazan, ez ewta estanika ma qedeyay. Şima ra yew rîca mi esta. Şima heta şinî bi ziwanê xo qalî kê, bi ziwanê xo yewnan persê, bi ziwanê xo duan bikê. Ziwanêkê şîrin o. Senî yew însan, yew gede ziwanê ma jê şitê ma jê derê îlac weno, ziwanê dayî zî kêrî şîfa wo. Wexto ke yew mêrdimo ke ziwanê dayî nêzanbo esto ya, xo vîrî biko. Ay mêrdim heme hewa nuqsanîya jê esta. Semedê ay way, ma bi ziwanê xo qalî kî, ma ziwanê xo yewnan persî, bo ziwanê ma weş o, şîrîn o, yanî ziwanê ma yew ziwano baş o. Eno Mezopotamya, beytarê Dîcle û Firatî, verê hemîna ma ameyî, ma yerleşik yo halqî, ma ziwanê xo dî wina qalî nêk ma se bin, ziwanê ma qedêno. Ez ewta xatir şima ra wazena, vana weş bê, manê weşî bê, adê xatir bê şima.